Profesor Augusto, buenos días. Huk willakuyta willakaskamushaq papäniykuna willayämanqanta Yachapäkuqpata. Unay huk warmiqa hanaqpa wamranwan qatikuyänaq. Qatikuyaptinqa, rima rimakunata pallar hanaq Yachapäkuqchö michikuyan. Michikuyan, último, üshan michikuykaptin hanaq hirkatana hiqaskinaq. Hiqaskiptinqa, chaychö wamranta dejaykurqa, warmiqa aywaskin, maypas ama aywanki niykurqa, aywaskin. Aywaskiptinqa, kutimunanpä wamranqa kanaqnatsu. Kanaqnatsu, y chaypitaqa shutinkuqa qayaykachar hirkakunapa, qucha ladunkunapa tumaykachan, último shutin Mañuku qayaykachar. Y chaypitaqa tumaykachäkuykaptinna, chakäpukuskin. Chakäpukuskiptinqa, wahinpa waqaraykar üshanta qatikuykur kutikun. Kutikuptinqa, llapan familiankunata willakur, waraynin kutiyämun. Kutiyämun, chayta washapita washa qucha ladunchö hamaraykaqta wamranta rikaskin. Chayta aywaykänaq corre corre, illakaskin wamranqa. Illakaskiptinqa, quchaman hiqarpun chapluqyänaq. Hiqarkuptinqa, warmiqa llapan hukaqkunawanqa chaychö kakuykäyar kutikuyan familiankunawanqa. Kutikuskiptinqa, warmiqa wahinchö waqar hamaräkuykänaq y puñukaskin. Puñukaskirqa sueñaskin wamran parlaykaqta. Manam kanankaqchöqa nimawan apoyashaykinatsu, wardimi atska runakunata apamushkanki, manam kanankaqchö nimawan apoyashaykinatsu, apoyanaqmi karan, kanan mananam, nikaqta. Chayllatam willakaskamun.